Tapi paham, mau lo lagi. Paham, mau lo, nah, weh, ami kalau bangun, mau tidak, mau tidak. Tapi paham, ada lagi. Udah selop, belek dia. Kenapa? Kalau aku dapat tangan itu, mau ada apa? Itu kan niat, apa namanya? Ayo, kembali. Ayo, kalau aku pelan, lah. Nane si makui. Lok ba kuning, mok nane ya. Mok, nak keliak kudi nane, ba kuso, adi pugas si nano yi. Sudo merio, maling selop tun. Ong ajan nyuan. Ayu, apa cara bu caci? Aku bukan merio, ini bukan caci, bukan merio, oh. Lok mau merio di, merio di. Maksud tu kalau Jepang. Nak keluar mat balu selop, agak mau belas ade, agak mau puluh ade. Kalau mau puluh ade. Makayuan ada. Kalau mau gok mupuan manui kalau dia tu pas lop, makayuan ada, woi. Ini bukan molop yo. Lada di muka banget tuh, aku satu sapi ngongok-ngongok. Macam banget. Kuyuk muka yo nano. Lawan yo, yo, orang mati yo. Oh, emang kau kece, ini kan si Dok, kau itu pulang, Mak. Oh, aku nak mau putar anak lo. Aku nak lagi lo. Soal lo, dah. Ya, aku mau bilang lo. Dah. Yo. Tano. Ya, ya, ya. Yo tano na. Oh, malam buka. Soal aku malam buka, dia, aku mau kuat dia. Ibu kamu kuat. Masih ngapain? Saya ada nasi kapur, dia mau buka online ya. Lo ya. Bisa kece. Oh, lo beli lo, terus maling selop kuat lo, kuat lo, ba. Dia selop, oh, dia bakal sama. Ada mau. Lo kuat. Bukan lo bisa, aku tenang ini. Tapi mama lo, ada nggak ada, ada Oni, nanti mau jual dia. Lo kuat, kuat, kau punya ya. Lo kuat, ya. Ko ade. Ko udah balik, ko ade uku. Uku madau ko deh, ko ne. Coa semasa. Pulang, ko selopku, pulang. Gila, kau. Gila, lah, soal lu, kau dah. Orang, kau beri awet, kau, ya, cakep. Lah, baca, kau meriap, aku nak kau. Main, aku nak kau. Uku udah madau ko, nak beda. Nyelek, bukan. Cucu mana nyelek? Ya, selopku. Oh, maka biasa main maling sama orang tua. Nah, orang tua ko gambar selop tun. Bukti, ade bukti, ade ko ade bukti, nak dio orang kekea nu ko makui. Uku ni bukti ko maling selop. Ko terbukti maling selopku, ye. Ade ko kemliak? Dak dulu dia macam sandi jawab, ye. Ye, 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 tu sepatu ni. Bukan pe sepatu ni, dia bunyi, ada. Lama lok ku sepatu ni, bunyi, ada sepatu, nah. Woi. Woi, coa, bukai. Kalau maling. Aku ribau, dia patut selah, om, coa. Ha, ko ade tau aku ribau dah? Murio, sebab tidak, kemliak murio, masa kalau mok selop kuyo. Sekali nangis, sedang soas, selop kuat. Ko yo dio kejak gerot, nak ko dah maling selopku, nak ko dah kejak gerot, ko dio lawan ke dah? Lawan ke dah? Konyol. Ko dah maling selopku, ko dah maling selopku, ko dah. Ko dah, ko. Ko dah, ko. Oh, ko. Sini, mari, aku. Sini, ke mak, aku. Oh, nah, ada, ada, ya. Matui ko dah. Ko. Matui ko dah, matui ko. Matui ko dah, tayo. Tayo, su. Ko dah kerut. Ko dah kata ko. Mu cak meker ko aduk moi polisi. Ko bi pek bejero. Au, aduk mu tu adi. Ko dah. Ya, ya. Seratuk ujung. Maju apa nu deh? Terus laku nena. Laku dah, ya, nah. Selop kuning, selop kuningnya. Pasal ada malah awan. Ayo, ada malah awan nah. Ko dah maling selop tun dah. Mak kayu, na dawa awak Mario mak tukang maling selop ya. Cok, rupo no, udah maling selop. Rupo no. Ya gerewak nak. Lok kemana uku minyau? Ko garang. Si ko maling selop. Ini ko buka bangnya. Buka. Buka bangnya, Acang. Buka. Woi, woi, woi. Halo, halo, halo. Si dong, Mas. Tua na. Ade, oh, coklat maling selop kerja selek, udah. Oh, aneh. Oh, ya. Ade selop. Selek, weh, gerok kalau keluar, cek dia. Cinta aku dia keluar. Selek, mata, weh, dia. Ya pada dua. Gerok aku nongol, beli, weh, jadi. Oh. Apa, apa? Pia, pia, dua pia. Segean na. Tos kutus. Ko mau tua no lah. Ada apa ko tayu? Ko tayu. Tok, buka, tok, buka. Pas, pas. Pas, komo lah, bukan tau namu. Sawi arak gilo, dan gajah jakau. Si anak maling selop. Maling selopnya, dar Oni, kudu Jakarta, maling selop. Coa caci, makanya kan. Buang, ya. Buang, weh.